Buenas yan håfa adai. Bai hu kuttidu este sigidiyas. Estague' mafa'nå'gue-ku, taimanu ma cho'guen-ña este, para un utot i punta, para un fa'gåsi, pues para un supok naihon gi loloklok na hånom, na loklok ha', didide' ha' tiempo, kåsi un minutu. Pues, an monhåyan, laknos, ya un supok gi hånom ais, para u nina'påra i sigidiyas nu para u mungnga u gef måsa nai. Yan lokkue' para u maintain ha' didide' nu pineskån-ña. Sa' månnge' este kuttidun sigidiyas yanggen påpaska didide'. Ya i mesklå-ña este nu para i sigidiyas, lamitå hånom yan binakle, pues didide' ha' ta'lo nu ketchup osino soy sauce, yanggen guaha siha ti tumungo' håfa kumekeilek-ña ketchup, an i Chamoru ha sångan ketchup, kumekeilek-ña soy sauce. Pues åhos yan asiga yan donne'. Bueno.